Хальмгт усар әмтиг тетклһн ик бачм төр болҗана. Тиигәд Таңһчин Толһач Октябрьск районд одсн кемдән инженерн объектин тосхлтын шалһлтас көдлмшән эклв. Көдлмш государственн зураһар күцәгдҗәнә. Района һардач Басанг Убушаевин келсәр, объект цаглань цуг цага некврәр тосхгдҗ, эн җилин така сарла эдлврт орхмн. Тооһарн һурвдгч ормд бәәх хотн маднд ик чинртә. Энд тутрһин системс бәәнә, эн өслт өгчәнә. Тиигәд эн һазрт әмтн үлдҗ бәәҗәх бәәдл кергтә гиҗ келв Таңһчин Толһач. Көдлмш 24-гч җилин така сарла төгсх гиҗ заагдҗана. Тадн цаглань кехвт гисн сурврт Басанг Убушаев цуг кергтә тоот ирх, нааран 160 куб хойр резервуар ирҗәнә гиҗ келв. Бату Хасиков цуг тоот күләҗәнәт, зуг углх көдлмш үлдв гисн сурврт Басанг Убушаев блокмуд ирхмн гиҗ хәрү өгв. Дәкәд нег Толһач тодлҗ, цаглань күцәхвт гисн сурврт күцәх гисн хәрү өгв. Тиигхлә йир сән гиҗ күүндвриг Таңһчин Толһач товчлв. Энүнә хөөн Бату Хасиков Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудын совхозин директор Василий Николаевич Пак болн посёлк бүрдәсн Советск Союзин Герой Басан Бадьминович Городовиковин көшәд цецгүд өргв. Олна дамшлтын эмчин офисин үүдн өөр региона Толһачиг Октябрьск района больницин ах эмч Виктор Эльдеев тосч, олна дамшлтын эмчин офисмуд Хошеуты, Мирный, Джангар посёлкст болн Восходт тосхснд ханлт өргв. Офис хәләсн кемдән Бату Хасиков нааран ирсн улсла күүндв. Эдн эмчин учреждень тосхгдснд байрлҗахан медүлв. Урднь болхла эмчд одхин төлә района цутхлңгур йовх кергтә бәәсмн. Иим килмҗ күргҗ больниц кеснд байрлҗанавидн, йир сән болв. Би эмчин тоод бәәдүв, бидн наста улсвидн, 70 нас һарлавидн. Мини аваль бас гемнә, бәәдл амр биш гиҗ күүкд күн келв. Хальмгин Толһач бәәхтә бәәдл болн Хальмгтан ирх седкл дурдв. Капитальн ясвр кесн школд таңһчин һардач классмуд, замин өрә, дегтрин саң хәләҗ, сурһулин учрежденин көдләчнрлә күүндҗ, Геройин парт бәәх класст одв. Багшнр шишлң цергә операцд орлцҗах сурһульчнрин тускар келҗ өгв. Бату Хасиков болхла харсачнрт менд күргтн гиҗ келсн хөөн эднә өрк-бүлмүдәр соньмсв. Баһ наста багшнрт, нег үлү селәнд ирҗ көдлҗәх багшнрт цуг оньг тусхагдҗана, цуг зарлсн тоот көдлҗәнә гиҗ Хальмгин Толһач келв. Директор болхла цуг кегдҗәх көдлмш сән туста болҗана, иим кевәр бидн эн төр ясрулхвидн гиҗ келв. Ода кедү багшнр кергтә гисн Толһачин сурврт директор Светлана Капаева школд сул орм уга гисн хәрү өгв. Хальмгин Толһачин тодлсн сурврт школ 100 процентд кергтә багшнрар теткгдсиг дәкәд нег тодлв. Спортын залд Октябрьск района әмтн харһлтд хурв. Эдн газар, техническ усар, уульнцин хаалһ яслһна сурврмуд босхв. Дәкәд болхла эдн Чернобыльск АЭС-ин аюлд орлцсн улст санаторин путёвкс йилһх дөң сурв. Цуг эн харһлтын йовудт босхсн сурврмуд эврә бүрткллһнд авчанав гиҗ Бату Хасиков келв. Хальмгин Толһач цуг мана негдсн иткл болн керг күцәх седкл Хальмгин шулун делгрлтд дөң болх гисн тоолвран медүлв. Ик төсвс орулҗ, район болһнд бахмҗ болх учр бәәх гиҗ харһлтын чилгчд темдглв. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, Увшан Очр, «Таңһчин өдр», Октябрьск район. Хальмгт мөчн сарин 3-нас авн бичкдүдин цогц батрулһна зуна кампань эклв. Муниципальн бюджетн организацмудын ул деер болн школмудын өдрәр көдлдг 95 лагерьмуд эврә үүдән секҗ, зуна амрлһна йовудт көдлҗ, 6000 шаху көвүд-күүкд орулҗ авхмн. Дәкәд болхла дөрвн стационарн бичкдүдин цогц батрулдг лагерьмудт һурвн селгәнә йовудт 1600 һар сурһульчнр амрхмн. Яшалтан района «Лесная сказка» лагерь көдлмшән мөчн сарин 5-ас авн эклхмн. Энд тематическ селгән болһнд амрчах бичкн болһн сәәхн йиртмҗ һәәхҗ, экологин төсвст орлцҗ чадҗана. Мөчн сарин 17-ас авн Городовиковск районд «Берёзка» лагерь бас эклҗ көдлхмн. Лагерин түрүн селгәнд бичкдүд физическ делгрлт авч, спортын наадт болн керг-үүлдврмүдт орлцхмн. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин «Җаңһр» бас мөчн сарин 17-ла секгдхмн. Ни-негн багшнрин болн волонтер сурһмҗлачнрин команд көвүд-күүкдт сурһуль болн амрлһ негдүлсн сурһулин зурас белдв. Эн бәәдл бичкдүдт хойр долан хонгиг тустаһар болн соньн кевәр давулх арһ өгчәнә. Мөчн сарла «Эрүл-менд үйнр» хар тәмк сөрлһнә селгән болхмн. Дәкәд болхла нүүрләчнрин җисән төрәр керг-үүлдврмүд зуралгдҗана. Зуна амрлһна кампань амрч цогцан батрулх арһ болсн деерән шин медрл дасх, шин нәәҗнр олҗ, ирх сурһулин җилд белдвр урмтаһар кех арһ болҗана. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль Кыргызстана ик сурһульла цааранднь залһмҗ бәрҗәнә. Мана регион Дунд Азин республикла сурһулин халхар 1990-гч җиләс авн, түрүн оютнрин баг ирсн кемәс авн эклҗәнә. 2012-гч җил эн дамшлтыг опорн ик сурһулин ректор Бадма Салаевин даалһврар шинәс эклсмн. 12 җилмүдин эргцд Кыргызстанас ирсн 200 һар баһ наста улс олн зүсн мергҗлтәр сурһуль сурцхав. Өдгә цагт 100 һар һазадын ордудын оютнр Хальмг ик сурһульд олн зүсн зураһар сурһуль дасчана. Өдгә цагт 100 һар һазадын ордудын оютнр Хальмг ик сурһульд олн зүсн зураһар сурһуль дасчана. «Хойр диплом» зураһар Хальмг ик сурһулиг сүл һурвн җилмүдт 18 күн төгсәв. Одахн Хальмгин делегац Скрябинә нертә Кыргызск үндсни аграрн университетд, Тыныстановин нертә Иссык-Кульск государственн ик сурһульд одв. Сурһулин заведень болһнла Хальмг ик сурһуль хойр җилмүдин эргцд күцәх зура батлв. «Больше, чем путешествие» цуг Әрәсән баһчудын туризм делгрүллһнә халхар давҗах түрүн төсвд эрлһс орулҗ өгч болҗана. Эн отраслин өгчәх арһар орн-нутгин әмтн баһчудын туризм делгрүлҗ, эврә седвәрән күцәхд нөкд болхмн. Мөрә 15 официальн, һурвн шишлң болн «Больше, чем регион» янзс орна. Жюрин гешүд баһчудт бачм кергтә сурһулин болн туста тоот орулсн янз болн өвәрц арһ үзүлҗәх бәәдл тоод авхмн. Дииләчнр сурһулин грант, дамшлт авх арһ, эврә седвәрмүдән цуг Әрәсән керг-үүлдврмүдт үзүлҗ, хамцу төсвс мөрән түшмлтә күцәх арһ өгчәнә. Лауреатнр болхла «Больше, чем путешествие» зураг сән таласнь үзүлҗәх элчнр болхмн. Хальмгин әмтиг болн таңһчин гиичнриг мөчн сарин 1-лә болн 2-ла Өрк-бүлин җилд болн Бичкдүд харслһна өдрт нерәдгдсн «Өрк-бүлин амрлһна ик өдрмүд» керг-үүлдврмүдт орлцх үрвр кегдҗәнә. Давх байрин соньн үүлдврмүдин тускар социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зәңглҗәнә. «Өрк-бүлин амрлһна ик өдрмүд» керг-үүлдврмүдт цуг өрк-бүләрн орлцҗ болҗана. Хальмгин бичкдүдт, эднә эк-эцкнрт болн мана таңһчин гиичнрт кесгтән мартгдшго амрлһна өдрмүдиг өрк-бүләрн давултн гисн үрвр правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева кев.